بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، اُمید چھم سٲری آسن ٹھیٖک تہٕ بہٕ چھُس تۄہہِ کشمیٖر لایف آفِشَلَس منٛز خوش آمدیٖد کَران۔ دوستو، تۄہہِ سٲری ٲسِو سیٖرت جان زانان، یۄس اَکھ سٲنۍ سَداہ ؤرِش کٲشِر بیٚنہِ، یۄس سوپورٕ ٲس روزان، تہٕ تۄہہِ سارنٕے آسہِ پتہٕے تٔمِس سۭتۍ کیٛاہ سپُد۔ آز یۄس ویٖڈیو کِلِپ ہاوٕ تۄہہِ بہٕ، سۄ چھِ تٔمۍ سٕے سیٖرت جانہِ ماجہِ ہٕنٛز۔ سۄ چھِ کَران اپیٖل لوٗکن، باقیَن لوٗکن۔ ؤلِو دوستو، أسۍ وٕچھو سۄ کیٛاہ چھِ اپیٖل کَران۔ وٕچھِو گۄڈٕ تُہۍ ویٖڈیو کِلِپ، پتہٕ کَرو أسۍ برٛونٛہہ کُن کتھ۔ ؤنِو تُہۍ۔ کیٛاہ وَنہٕ؟ تُہۍ ٲسِو فوٹوَن ہُنٛد وَنان۔ آ، بہٕ چھَس کَران تَمامَن گُزٲرِش، وٕچھِن أمۍ سُنٛد یہِ مُصیٖبت وٕچھِن، مگر فوٹو مہٕ تھٲیتَن برٛونٛہہ کَنہِ کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ مےٚ گوٚمُت چھُ یہِ تاراج، تہٕ البتہ فوٹو مہٕ تھٲیتَن کِہیٖنۍ۔ باقٕے کٔرِن کیٛاہ آسٮ۪کھ کَرُن، ڈرٛاما چھِ بَناوان، فِلمہٕ چھِ بَناوان، یہِ چھُنہٕ میٛانہِ خٲطرٕ مُشکِل۔ مےٚ چھُ گوٚمُت یہِ سٲری پٲٹھۍ وٕنکیٚنَس۔ البتہ وٕچھُن پَتہٕ کیٛاہ آسٮ۪کھ وَنُن کَرُن تہٕ مطلب فوٹو مہٕ تھٲیتَن، کھٲلتَن اَتھ۔ چھِ کھالان، سٹیٹَس چھِ کھالان، فیس بُکَس چھِ کھالان، ہُتھ چھِ کھالان، تہٕ یہِ کٔرتَن بنٛد، فوٹو کٔرتَن بنٛد۔ یہِ حض چھِ تُہٕنٛز اپیٖل۔ ناظریٖن، اگر أسۍ وٕنکیٚنَس وٕچھو یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ، یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ چھِ تِم تھمنیل لٲگۍ مٕتۍ، شرم چھِ گژھان۔ گُڈنٮ۪ن پٮ۪ٹھ چھِکھ بنٲومٕتۍ تھمنیل، سیٖرتٕنۍ فوٹو چھِکھ تھٲومٕتۍ تھمنیل۔ یہِ چھِ واریاہ زیادٕ مُشکِل گژھان۔ یہِ چھِ سیاہ سَر کوٗر، پَگاہ زَن آسہِ بٕے آسہٕ اَتھ جایہِ، تُہی ٲسِو اَتھ جایہِ۔ واریاہ مُشکِل چھِ گژھان۔ یہِ چھِ سٲنۍ تہِ اپیٖل سارنٕے، یِمو تہِ سیٖرت جانٕنۍ فوٹو چھِ کھٲلمٕتۍ، تھمنیلَس پٮ۪ٹھ چھِ کھٲلمٕتۍ۔ کِلِک کَرنہٕ خٲطرٕ چھُ لُکھ ییٖتیٛاہ بے صبر گٔمٕتۍ کہِ تھمنیل چھِ یِتھۍ آسان، اِنسان چھُ مجبوٗر گژھان أسۍ کَرو کِلِک، کیازِ کہِ وٕنکیٚن چھِ سٲرسٕے کشمیٖرس منٛز، سٲری کٔشیٖر چھےٚ پاے کہِ سیٖرت جانُن مسلہٕ۔ سورُے کٔشیٖر چھِ یژھان وٕنکیٚنَس کہِ سۄ گٔژھ آب منٛز جلدی جلدی اَتھِ یِنۍ، سُہ کَرہون میٚژِ ماجہِ حوالہٕ۔ یہِ ٲس دوستو سیٖرت جانٕنۍ موج۔ وٕچھِو تُہۍ، یہِ کیٛاہ چھِ اپیٖل کَران لوٗکَن۔ تُہۍ کیٛاہ چھِو دَپان دوستو اَتھ بارَس منٛز؟ تُہۍ تہِ ؤنِو پَنٕنۍ راے ضروٗر کمنٹ سیکشنَس منٛز۔ بیٚیہِ ییٚمِس میٛٲنۍ چینل آسہِ سبسکرایب کَرنہِ، سُہ کَرِ مہربٲنی کٔرِتھ چینل سبسکرایب۔ دِیِو اِجازت، اللہ حافظ۔